ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܡܕܪܫܬܐ ܕܡܬܐ ܕܐܪܙܢ ܝܘܚ. ܐܪܙܢ ܝܠܗ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܪܡܢܝܐ. ܚܕ ܡܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܠܐܟܐ ܪܒܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܒܚܝܐ ܝܢܐ. ܚܕܐ ܡܬܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ. ܐܕܝܘܡ ܐܢܫ̈ܐ ܒܨܝܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܚܝܫܐ ܝܢܐ ܠܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܐ ܦܘܠܚܢܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܓܢܗ. ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܩܬܢ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܬܦܩܚ ܒܚܕܐ ܡܝܩܪܬܐ ܡܘܚܒܬܐ ܒܫܡܐ ܕܪܒܝ ܣܘܦܝܐ. ܐܝ ܝܠܗ ܡܕܒܪܢܬܐ ܕܕܐܗܐ ܡܕܪܫܬܐ. ܕܪܚ ܫܠܡܐ ܐܠܗ، ܒܩܪܚ ܐܠܗ. ܫܠܡܐ ܠܟܝ ܡܝܩܪܬܐ ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ. ܫܝܢܐ ܐܬܝܠܘܟܘܢ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ. ܚܕܝܚ ܩܕ ܐܬܝܬܘܢ، ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ ܐܬܝܬܘܢ ܘܒܚܕܪܬܘܢ ܡܬܘ̈ܬܐ، ܦܟܘܪܝܬܘܢ ܡܘܙܪܐ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܪܡܢܝܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܡܝܩܪܬܐ ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܥܕܢܐ ܕܣܚܣܝܬܐ ܝܠܗ، ܝܠܕ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܠܐܟܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܒܩܪܚ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܚܬܘܢ ܒܬ ܦܫܩܝܬܘܢ ܠܗ ܡܘ ܥܒܕܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܪܫܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܩܠܐ ܠܝܬ ܡܣܒܒ ܡܕܪܫܬܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܩܝܛܐ ܝܠܗ، ܫܚܘܢܝܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܫܚܢܬܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ، ܓܘ ܡܢܝܚܬܐ ܝܠܗ. ܐܚܬܘܢ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܙܠܚ ܠܡܕܪܫܬܐ، ܗܩܝܡܘܢ ܒܘܬ ܓܢܘܟܘܢ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ؟ ܒܪܬ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܡܐܝܟܐ ܐܬܝܢܐ ܒܒܘܗ ܣܒܘܗ؟ ܡܢ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܩܘܪܐ ܝܘܚ، ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܕܒܩܘܪܐ ܝܘܚ، ܐܢܫ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܡܢܝ ܝܢܐ، ܝܠܕ̈ܐ ܕܡܢܝ ܝܢܐ، ܫܡܢ̈ܐ ܕܒܒܝܗܝ ܘܝܡܝܗܝ ܬܢܘܝܐ ܝܢܐ، ܦܠܛܐ ܝܢܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܩܬܝ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܐܗܐ ܪܒܐ ܣܘܠܢܬܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܗܘܝܬܘܢ ܡܢ ܝܡܐ ܒܪܝܬܘܢ ܓܘ ܐܪܙܢ. ܒܒܝ ܝܠܗ ܐܝܘܢ، ܐܝܘܢܘ ܟܐ ܬܢܝ ܠܗ، ܒܝܚܢܘܝ. ܟܐ ܬܢܝ ܒܝܚܢܘܝ، ܣܘܝܕܝܢ ܒܝܚܢܘܝ ܝܢܐ. ܟܠ ܚܕ ܠܘܩܡܐ ܕܠܐ ܗܐ، ܗܐ، ܒܝܚܢܘܝ ܒܝܢܐ، ܗܐ. ܢܘ ܒܥܕ ܟܡܐ ܕܫܡܥܝܬܘܢ ܡܢ ܒܒܐ ܣܒܢ ܗܩܘܝ ܗܘܘ، ܟܐ ܗܩܝ ܢܐ ܩܕ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܫܝܬܐ 1828، 30، ܐܢ ܫܢ̈ܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ، ܡܢ ܐܘܪܡܝ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ. ܐܢܐ ܓܘ ܒܝܬܢ ܡܢ ܟܠ ܙܥܘܪܬܢ، ܒܒܝ ܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܬܠܗ ܐܫܬܐ ܝܣܘܪ̈ܐ، ܚܕܐ ܒܪܬܐ، ܚܡܫܐ ܒܢܘܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܕܫܒܥܐ ܝܘܢ. ܬܢܝ ܠܗ ܫܡܢ̈ܐ ܥܪܒ. ܐܫܬܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܒܝܢܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ. ܚܡܫܐ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܚܕܐ ܒܪܬܐ. ܗܐ. ܐܫܬܐ ܝܣܘܪ̈ܐ. ܐܢܐ ܕܫܒܥܐ ܝܘܢ. ܕܐܟܝ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܪܙܢ ܩܕܡܬܐ ܐܢ ܫܢ̈ܐ ܐܚܢܢ ܩܕ ܩܪܝܚ ܓܘ ܐܪܙܢ، ܟܠ ܣܘܪܝܐ ܝܗܘܐ. ܝܟܐ ܡܕܪܫܬܐ ܗܘܝܬܠܗ، ܟܠܢ ܠܐܟܐ ܩܪܝܚ. ܡܕܪܫܬܐ ܗܘܝܬܠܗ ܠܫܢܐ ܕܪܘܣܢܐ، 10 ܫܢ̈ܐ ܗܘܝܬܠܗ. ܐܕܝܐ ܐܚܢܢ ܫܢ̈ܐ ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܓܢܘܟܘܢ ܚܠܦ ܠܗܘܢ، ܪܘܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܝܫܐ ܝܢܐ، ܡܢ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܡܢ ܓܘ ܡܠܟܘ̈ܬܐ ܚܝܫܐ ܝܢܐ. ܐܚܢܢ ܐܕܝܐ ܐܝܬܠܢ 300 ܝܣܘܪ̈ܐ، 300 ܩܪ̈ܝܢܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܟܠ ܡܕܪܫܬܐ. ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، 300. ܐܡܐ ܡܢ ܕܐܢܝ 300 ܗܝܟ 80 ܝܣܘܪ̈ܐ ܝܢܐ، 80 ܩܪ̈ܝܢܐ ܐܝܬܠܢ ܩܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܢܐ. ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܪ̈ܡܢܝܐ. ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܪ̈ܡܢܝܐ ܝܢܐ. ܗܐ. ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܣܘܪ̈ܐ، ܣܘܪ̈ܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܕܪܘܣܢܐ. ܕܐܟܝ ܡܕܪܫܬܐ ܐܚܪܢܐ ܕܟܠ ܐܪܡܢܝܐ، ܡܢ ܕܪܣܐ ܕܚܕ، ܟܠܣܐ ܕܚܕ ܗܠ 12، ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕܝܡܝܐ، ܠܫܢܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܚܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܕܥܝܬܘܢ ܩܕ ܐܝܬܠܢ ܟܬܒ̈ܐ، ܡܘ ܟܬܒ̈ܐ ܕܦܘܠܛܢܐ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ ܐܝܬܠܢ. ܐܚܢܢ ܒܕܐܢܝ ܝܣܘܪ̈ܐ، ܟܬܒ̈ܐ، ܡܩܪܘܝܐ ܝܬܘܢ. ܗܐ، ܡܩܪܘܝܐ ܝܘܚ، ܝܣܘܪ̈ܐ ܡܩܪܘܝܐ ܝܘܚ. ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ، ܐܚܬܘܢ ܒܣ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܡܢ ܫܪܝܬܐ، ܟܠܣܐ ܕܚܕ ܗܠ ܟܠܣܐ ܕ12؟ ܚܕ ܗܠ 12 ܐܝܬܠܢ، ܐܡܐ ܚܕܟܡܐ ܝܣܘܪ̈ܐ. ܓܘ ܟܠܣܐ ܫܒܥܐ ܝܣܘܪ̈ܐ، ܬܡܢܝܐ. ܓܘ ܚܕ ܡܬܐ ܗܠ ܟܠܣܐ ܕ12 ܡܩܪܝ، ܚܕ ܥܓܒܘܬܐ. ܗܐ، ܐܚܢܢ ܪܙܝ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܩܕ ܐܚܬܝܪ ܝܘܗܒܠܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ91، 92، ܠܫܢܐ ܕܝܡܝܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܟܠ ܝܣܘܪ̈ܐ، ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ، ܒܝܠܦܐ ܝܢܐ. ܐܗܐ ܪܘܒܐ ܓܘܪܐ ܦܠܚܢܐ ܩܕ ܒܘܫ ܪܒܢܐ ܥܒܝܕܢܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܗܠ ܟܠܣܐ 12، ܝܣܘܪ̈ܐ ܠܫܢܐ ܕܝܡܝܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ. ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ، ܐܚܬܘܢ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܩܕ ܠܐܟܐ ܩܪܝܬܘܢ، ܗܐ. ܡܫܝܬܐ ܩܪܝܬܘܢ؟ ܐܘ، ܪܘܒܐ ܩܡܬܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܦܘܪܩܬܘܢ ܫܢܬܐ 73، 1973 ܦܘܪܩܬܘܢ ܡܕܪܫܬܐ. ܗܠ 12 ܠܐܟܐ؟ ܠܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܗܘܝܬܠܗ ܗܠ 10، ܐܢܝ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ ܗܘܝܬܠܗ ܗܠ 12. ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܡܘ ܩܪܝܬܘܢ؟ ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܩܪܝܬܘܢ ܓܘ ܐܢܣܬܝܬܘܬ ܕܠܫܢܐ ܕܪܘܣܢܐ. ܪܒܝܬܐ ܕܐܢܐ ܠܫܢܐ ܕܪܘܣܢܐ ܝܘܢ. ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ، ܐܚܬܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܪܫܬܐ ܒܩܪܝܐ ܝܬܘܢ، ܝܘܠܦܢܐ ܩܕܡܝܐ ܒܫܩܠܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܐ ܒܪܚܫܐ ܝܬܘܢ ܐܢܣܬܝܬܘܬ ܝܢ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܒܩܪܝܐ ܝܬܘܢ. ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܐܚܬܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܬܐ ܒܩܪܝܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܟܡܐ ܝܠܕ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܐܟܐ ܒܩܪܝܐ ܝܬܘܢ؟ ܝܟܒܐ، ܡܕܪܫܬܐ ܝܟܒܐ، ܗܠ ܩܘܪܒܐ 800، ܐܠܦܐ ܝܠܘܦ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܩܪܝܐ ܝܢܐ. 800 ܝܠܘܦ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܪܫܬܐ؟ ܗܝ، ܗܠ ܐܠܦܐ ܕܗܘܝ ܝܢܐ. ܗܕܟܐ ܪܘܒܐ ܗܘܝ ܝܢܐ، ܗܝ ܝܟܒܐ ܡܬܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܢ ܟܘܬ ܗܢܐ ܫܢܬܐ ܬܪܝ class، ܓܘ ܟܘܬ class 24، 25 ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ، ܝܢ ܒܢܬ̈ܐ ܒܩܪܝܐ ܗܘܐ، ܗܝ. ܡܘܕܝ ܕܟܪܬ ܠܟܝ ܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ؟ ܚܕ ܕܟܪܐ ܣܘܕܢܐ ܝܢ ܡܚܕܝܢܐ ܘܡܓܚܟܢܐ، ܡܘܕܝ ܕܟܪܬ ܠܟܝ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܗܩܝ ܡܢ ܕܗܝ ܥܕܢܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܒܪܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܩܪܝܐ ܝܬ ܗܘܐ ܬܪܝ ܣܥܬ̈ܐ ܟܠ ܕ، ܡܘ ܒܬ ܕܟܪܝ ܟܠ ܕܐ ܪܘܒܐ ܨܦܝܝ، ܪܘܒܐ ܚܕܝܐ، ܪܘܒܐ ܒܝ ܨܦܝܝ ܗܢܐ ܒܬ ܕܟܪܝ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܚܕ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܩܪܚ، ܓܙ ܦܪܩܚ، ܐܙܠܚ ܐܢܣܬܝܬܘܬ ܩܪܚ ܗܢܐ، ܬܚܡܢܬܢ ܐܝܐ ܝܗܘܐ. ܪܘܒܐ ܓܙ، ܐܝܢܐ ܕܐܟܝ ܓܘ ܟܠܗ ܣܘܒܝܬ ܡܘܙܪܐ ܩܪܝܢܐ، ܡܘܙܪܐ ܚܝܢܐ. ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ ܚܢܐ، ܐܕܝܐ ܕܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ، ܐܕܝܐ ܕܐ ܝܣܘܪܐ، ܐܝܬܠܢ ܪܘܒܐ ܓܙ ܝܣܘܪܐ ܐܝܬܠܢ. ܣܬܘܡ ܠܗ، ܓܘ ܚܕ ܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܪܘܒܐ ܕܪ̈ܣܐ ܕܝ ܒܪܝܚ ܠܫܢܐ ܕܐܪܡܢܐ، ܠܫܢܐ ܕܪܘܣܢܐ، ܘܣܬܘܡ ܠܗ، ܩܪܝܬܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܝܣܘܪ̈ܐ ܐܢܝ، ܐܓܡܠܚ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܠܫܢܐ ܕܐܪܡܢܐ، ܐܚܪܢܐ ܚܫܒܢ ܩܕ ܓܢܘ ܣܘܪܝܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܣܘܪܐ. ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܗܡ ܠܫܢܐ ܕܪܘܣܢܐ، ܗܡ ܠܫܢܐ ܕܐܪܡܢܐ، ܗܠ ܚܕ ܠܫܢܐ ܕܒܪ ܠܗ ܠܫܢܐ ܕܢܡܣܝܐ، ܓܪܡܢܝܐ. ܐܡܐ ܒܫܘܪܐ ܝܢܐ ܡܝܣܢܐ، ܥܒܪܝ ܓܘ ܐܢܣܬܝܬܘܬ ܩܪܝ، ܓܙܕܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ، ܨܦܝܝ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ. ܐܝܬܠܢ، ܓܙ ܝܣܘܪܐ ܐܝܬܠܢ. ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ، ܗܘ ܐܝܡܢ ܕܐܬܝ ܙܥܘܪܬܐ ܝܬ ܗܘܐ، 17، 18 ܫܢ̈ܐ، ܝܢ 15 ܫܢ̈ܐ ܠܐܟܐ ܒܩܪܝܐ ܝܬ ܗܘܐ. ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܝܘܡܐ ܪܒܝ ܝܢ ܪܒܝܬܐ، ܐܢ ܬܪܝ ܡܢ ܫܡܢ̈ܐ ܒܬܟܪܐ ܝܬ ܩܕ ܐܬܘܪܝܐ ܝܗܘܐ، ܐܬܘܪܝܬܐ ܒܟܡܐ ܣܒܒ ܡܕܟܪܬܘܢ. ܚܕ ܝܘܡܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܩܬܟ ܩܪܝ ܐܠܗ ܬܚܬ ܡܪܢ، ܐܙܠܝ ܬܢܝ ܬܠܚ ܠܐܟܐ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܟܬܒ ܠܗ ܒܝܕܥܝܐ ܘܕܠܝܬ ܒܝܕܥܝܐ، ܚܕܟܐ ܡܢܕܝ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܩܬܟ؟ ܪܘܒܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܪܘܒܐ، ܪܒܐ ܝܣܘܪܐ ܪܘܒܐ، ܐܡܐ ܐܢܐ ܓܙ ܨܦܝܝ ܩܪܝܬܢ، ܓܙ ܩܪܝܬܢ. ܗܐ. ܠܐ، ܗܡܫܐ ܠܐ ܡܨܢ ܕܚܬܝܢ ܩܕ ܗܢܐ. ܩܕܡܬܐ ܡܚܣܬܐ ܠܐ ܝܘܬ ܩܘܒܠܬܐ؟ ܠܐ، ܡܚܣܬܐ ܠܐ ܝܘܢ ܩܘܒܠܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܪܒܐ ܩܘܒܠܢ. ܕܝܠܢ ܪܘܒܐ ܟܐ ܩܒܠܝ، ܐܡܐ ܒܢܬ̈ܐ ܠܐ ܐܚܢܢ. ܟܠ ܒܢܬ̈ܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܗܘܢܢ ܝܘܚ ܪܘܒܐ. ܐܚܢܢ ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܢܚܦܚ ܗܘܐ، ܪܒܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܪܒܝ ܒܫܒܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܗܘܐ ܟܠܚ ܗܘܐ ܟܣܠܘ، ܝܐ ܩܕܡܝ ܟܠܚ ܗܘܐ، ܗܡܙܡܚ ܗܘܐ، ܒܢܚܦܚ ܗܘܐ، ܒܢܚܦܚ ܗܘܐ ܫܠܡܐ ܕܪܚ ܗܘܐ. ܗܝ ܐܕܝ ܚܠܦܬ ܠܗ. ܗܝ ܐܕܝ ܚܠܦܬ، ܗܪ ܐܢ ܒܥܝ ܡܕܒܩܚ ܗܝ ܥܕܢܐ ܪܘܒܐ ܐܝܒܘ ܗܘܐ ܓܡ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܪܬܐ ܦܝܣ ܩܪܝܐ ܗܘܐ ܐܝܒܘ ܗܘܐ. ܗܐ، ܒܘܬ ܗܕܟܐ ܟܠܘܟܘܢ ܩܪܝܢܐ ܝܠܘܟܘܢ ܗܝ ܥܕܢܐ. ܟܘܝܐ، ܟܘܝܐ. ܗܪ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܝܡܐ ܒܩܪܢ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܝ ܒܪܬܐ ܕܩܕ ܐܬ ܗܘܝܬܐ ܝܘܬ ܗܘ ܝܘܡܐ ܝܠܘܦܬܐ ܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܕܪܫܬܐ، ܐܕܝܘܡ ܡܕܒܪܢܬܐ ܕܐܗܐ ܡܕܪܫܬܐ ܗܘܝܬܐ ܝܘܬ. ܡܘܕܝ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܐܝܬ ܒܝܠ ܕܐܢܝ ܝܠܘܦ̈ܐ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܘܝܠܘܦ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ، ܘܪ̈ܒܝܐ ܘܪ̈ܒܝܬܐ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܐܕܝܘܡ؟ ܗܐ، ܥܕܢܐ ܪܘܒܐ ܚܠܦܬ ܠܗ. 30، 40 ܫܢ̈ܐ ܪܘܒܐ ܚܠܦܬ ܠܗ، ܥܕܢܐ ܚܠܝܦܐ ܝܢܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܚܠܝܦܐ ܝܢܐ، ܕܝܠ̈ܐ ܚܠܝܦܐ ܝܢܐ، ܪ̈ܒܝܐ ܚܠܝܦܐ ܝܢܐ. ܒܫܩܠܐ ܒܐܩܠܐ ܡܘܙܪܐ ܟܠ ܕܘܢܝܐ ܐܝܟ ܕܐܟܝ ܒܚܝܐ. ܙܒܢܐ ܕܐܟܝ ܒܪܚܫܐ. ܗܐ، ܝܩܪܬܐ ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ، ܚܕ ܝܘܡܐ ܠܐܟܐ ܗܘܝܬܐ ܝܘܬ ܝܠܘܦܬܐ ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܬ ܡܠܦܢܬܐ ܘܡܕܒܪܢܬܐ ܕܐܗܐ ܡܕܪܫܬܐ. ܡܢ ܢܣܝܢܐ ܕܓܢܘܟܘܢ، ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܝܢ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܕ ܝܢܐ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ، ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܐܘܟܪܝܢܐ، ܓܘܪܓܝܐ، ܩܕ ܒܘܪܒܙܐ ܝܘܚ، ܒܙܝܩܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܪܒܥܐ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܡܘܕܝ ܥܒܕܚ، ܝܐ ܡܘܕܝ ܥܒܕܝ، ܩܕ ܡܛܚ ܠܚܕ ܕܪܓܐ ܥܠܝܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܪܚ ܩܐ ܓܢܢ، ܗܘܚ ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ، ܐܝܡܢ ܕܝܠܢ ܒܢܬܢ ܩܪܝ ܠܗܘܢ، ܡܘܢܬܝ ܠܗܘܢ، ܡܘܪܕܢ ܠܗܘܢ، ܟܐ ܡܨܚ ܙܕܩܢ ܗܩܘܝܬܢ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܛܠܒܚ ܠܗܘܢ. ܐܢ ܒܥܝܢ ܬܝܢ ܐܢܝ 14 ܫܢ̈ܐ ܦܠܚܢܐ ܠܐܟܐ. ܓܘ ܕܐܢܝ 14 ܫܢ̈ܐ ܐܢܐ ܟܡܐ ܕܦܠܚܬܢ، ܚܕ ܬܚܡܘܢܢ ܡܘ ܥܒܕܚ ܩܕ ܨܦܝܝ ܗܘܝܐ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܕܝܢܝ، ܩܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܝܢܝ، ܩܐ ܩܪ̈ܝܢܐ ܕܝܢܝ، ܩܐ ܝܣܘܪ̈ܐ ܕܝܢܝ. ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܡܕܪܫܬܐ، ܡܘܕܝ ܡܕܪܫܬܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܠܗ ܕܡܓܕ. ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܗܪ ܗܕܟܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܕܢ. ܗܐ. ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܡܠܬ ܐܚܪܬܐ، ܐܘܪܡ ܐܚܢܢ ܟܠ ܡܢ ܡܬܐ، ܡܢ ܓܘܪܢܐ ܕܡܬܐ، ܐܢܐ، ܐܚܢܢ ܒܥܝܚ، ܦܠܝܚ ܪܘܒܐ ܩܕ ܓܘ ܝܘܡܐ ܡܨܚ ܠܕܐܗܐ ܢܐ. ܐܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܐܓܡ ܟܠ ܐܢܫܐ ܓܘ ܦܘܠܚܢܐ ܕܓܢܗ. ܐܓܡ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܒܥܝܢܝ ܥܒܕܢܝ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ، ܠܐ، ܩܐ ܡܠܬ ܥܒܕ، ܩܐ ܝܣܘܪ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܬܙܐ ܓܪܘܘܣܢܐ، ܬܚܡܢ ܒܘܬ ܡܠܬܗ ܐܝܟܐ ܕܗܘܝܢܝ، ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܗܘܝܢܝ، ܓܘ ܐܘܟܪܢܐ ܗܘܝܢܝ، ܐܝܟܐ ܗܘܝܢܝ. ܐܓܡ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܬܚܡܢ ܒܘܬ ܡܠܬܗ، ܐܚܢܢ ܒܘܫ ܩܕܡܝܐ ܬܙܚ. ܕܘܙ ܐܝܟ ܐܕܝܐ ܐܚܢܢ ܠܝܬܠܢ، ܡܠܟܘܬܐ ܠܝܬܠܢ، ܐܡܐ ܐܓܡ ܬܚܡܢܚ ܐܘܚ ܕܙܡܚ ܕܚܕ ܡܘܕܝ، ܚܘܫ ܕܩܐ ܐܘܚ ܡܘܕܝ، ܐܡܐ ܐܓܡ ܬܚܡܢܚ ܒܬ ܚܫܒܚ ܠܗ، ܕܐܝܢ ܩܕ ܓܣܬܘ ܝܥܢܝ، ܨܦܝܝ ܬܘܝܐ. ܟܠ ܐܢܫܐ ܓܢܗ ܓܘ ܦܘܠܚܢܐ ܕܓܢܗ ܓܪܓ ܚܕ ܡܢܕܝ ܬܚܡܢܝ ܩܕ ܐܢܐ ܘܓܘ ܡܘ ܥܒܕܝܢܐ ܩܕ ܩܐ ܡܠܬܝ ܐܢ ܕܐ ܬܚܡܘܢܢ ܐܕܝܐ ܝܣܘܪ ܢܐ ܬܚܡܘܢܢ ܒܘܬ ܝܣܘܪ ܕܝܢ. ܡܘ ܥܒܕܢܐ ܪܘܒܐ ܣܬܘܡ ܠܗ، ܚܕ ܚܙܝ ܚܕ ܝܣܘܪ، ܚܡܝܬܐ، ܗܢܘܬܐ، ܓܘ ܡܕܪܫܬܐ ܕܚܕ ܗܣܢܝ ܠܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܐܬܐ ܠܘܟ ܦܠܚ ܠܘܟ ܚܫ ܠܘܟ، ܪܘܒܐ ܒܘܩܪܝܬܢ. ܐܡܐ ܬܚܡܘܢܚ ܡܘ ܥܒܕܚ ܟܘܡ ܕܘܝܢܝ، ܗܕܐ ܥܒܕܚ ܩܕ ܩܐ ܝܣܘܪ ܕܝܢ ܨܦܝܝ ܗܘܝܐ. ܐܕܝܐ ܘܓܘ ܝܘܡܐ ܒܩܪܝܢܐ ܐܝܬܠܢ ܝܣܘܪ، ܒܩܪܝܢܐ، ܗܢ ܕܝܢ ܕܝܠܗ. ܩܕ ܩܪܝ. ܗܝ. ܬܚܡܢܬܘܟ ܡܐ ܬܚܡܢܬܝ ܝܠܗ، ܗܝ. ܩܕ ܦܪܩܝ ܠܗ ܡܕܪܫܬܐ ܩܪܝ، ܓܙ ܦܝܫܐ ܗܘܝ ܠܗܘܢ، ܐܙܠܝ ܠܗ ܩܕܡܝܐ. ܐܝܟ ܕܒܘܩܪܐ ܝܘܢ ܐܠ ܦܬܘܟܘܢ ܠܐ ܬܢܚ، ܐܝܟ ܕܒܘܩܪܝ، ܚܕܐ ܡܕܒܪܢܬܐ ܝܘܬ، ܪܒܐ ܗܡܢܢܬܐ ܠܫܘܠܐ ܕܝܘܬ ܒܥܒܕܐ ܘܒܝܕܥܝܐ ܝܘܬ ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܟ ܐܢ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܩܪܝ ܝܠܦܝ، ܡܪܕܢܝ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܫܒܝܠܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܒܩܪܝܬܐ ܒܡܪܕܘܬܐ ܕܡܨܚ ܐܚܢܢ ܟܠܚ ܠܐܩܠܐ ܕܓܢܢ ܘܐܘܡܬܢ ܙܐ ܡܩܠܚ، ܘܐܘܡܬܢ ܙܐ ܡܟܠܚ ܠܗ ܠܐܩܠܐ ܕܓܢܗ. ܒܥܝܢ ܡܢܘܟܘܢ ܒܩܪܢ ܗܘܐ، ܐܚܬܘܢ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܝܣܘܪܐ ܥܡ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܩܕ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܬܡܐ، ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ، ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܐܗܐ ܡܕܪܫܬܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܦܩܬܐ ܗܘܝ ܠܗ، ܗܡܙܡܬܐ ܗܘܝ ܠܗ، ܚܕ ܩܘܪܒܝܘܬܐ ܗܘܝܐ ܒܝܠ ܕܐܢܝ ܝܢ ܠܐ؟ ܗܕܟܐ ܡܕܪܫܬܐ ܡܢ ܡܕܪܫܬܐ ܠܐ، ܐܡܐ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܐܝܬܠܗܘܢ. ܗܐ، ܐܝܬܠܗܘܢ، ܐܢ ܓܘܪ̈ܐ ܒܢܝ̈ ܡܬܐ ܕܐ ܐܝܬܠܗܘܢ، ܗܐ. ܗܡ ܚܙܡܢ̈ܐ، ܗܡ ܕܚܡܢ̈ܐ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܗܕܝܐ ܒܝܕܥܝܬܘܢ، ܒ-internet، ܡܢ ܟܠ ܕܘܢܝܐ ܗܘܐ. ܗܐ. ܐܡܐ ܡܢ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ، ܡܢ ܒܢܝ̈ ܕܘܓܘܢ، ܕܩܘܠܣܪ، ܐܪܙܢ ܐܝܬܠܢ ܡܥܘܕܠܐ ܝܣܘܪܐ ܐܝܬܠܢ. ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ، ܟܡܐ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܐܚܢܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܕܐܢܝ، ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ ܬܢܚ. ܐܚܟܝ ܓܘ ܡܬܘ̈ܬܐ؟ ܓܘ ܟܠ ܡܬܐ ܚܕ ܡܕܪܫܬܐ ܐܝܬܢ. ܟܡܐ ܕܐܝܬܢ ܡܬܘ̈ܬܐ ܐܝܟܐ ܓܘܗ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܚܕ ܡܕܪܫܬܐ ܐܝܬܢ. ܟܘ ܝܢܐ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܡܕܟܪܝܬܘܢ ܠܗ؟ ܫܘܠܐ ܕܝܘܟܘܢ ܠܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܡܕܟܪܬܐ ܙܐ؟ ܕܘܓܘܢ ܝܠܗ، ܡܢ ܟܠܗ ܓܘܪܬܐ ܗܐ ܡܬܐ ܕܘܓܘܢ ܝܠܗ، ܓܘ ܫܗܪܝܪ ܐܝܬܢ، ܩܘܠܣܪ، ܐܪܙܢ. ܚܕܐ ܬܘܢܝܐ ܠܘܟܘܢ ܢܘܪ ܐܪܬܓܣ، ܐܡܐ ܬܡܐ ܐܢܐ ܕܘܣܬܢܝܬܐ ܟܘܢ ܕܝܡ ܚܕ ܣܢܐ. ܗܐ، ܪܒܐ ܡܨܘܢܐ، ܟܡܐ ܒܬ ܦܬܚ ܒܝܫܝܢܐ. ܬܡܐ ܕܓܘ ܫܗܪܝܪ ܕܐ ܚܕ ܣܢܐ. ܗܐ. ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ، ܒܛܥܢܚ ܡܢܬܐ ܡܢ ܚܘܒܘܟܘܢ ܫܪܝܪܐ، ܩܕ ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܒܠܝܓܝܬܘܢ ܒܨܚܨܝܬ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝܬܘܢ ܐܟܣܡܢ، ܟܠܗ ܐܢܝ ܘܪ̈ܩܐ ܕܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܠܙܡ ܓܫܩܝܬܘܢ ܠܗ ܥܡ ܪܒܝ ܡܘܝܕܠܐ، ܡܢܕܪܫ ܡܘܫܟܚ ܠܘܟܘܢ ܥܕܢܐ، ܐܬܐ ܠܢ ܟܣܠܘܟܘܢ، ܬܦܝܩ ܠܢ ܒܝܘܟܘܢ، ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܩܬܢ، ܩܕ ܚܕ ܗܕܟܐ ܚܘܒܐ ܡܚܙܘܝܬܘܢ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܚܬܘܢ، ܟܠ ܒܢܝ̈ ܡܬܐ ܐܝܟܐ ܕܚܫ ܠܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܪܒܐ ܚܘܒܐ ܐܝܩܪܐ ܒܠܘܢ. ܘܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܒܥܝܢ ܒܬ ܬܢܢ ܗܘܐ ܠܗ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܫܘܗܪܐ ܘܐܝܩܪܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܬܢ ܘܩܬܘܟܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܒܫܢ̈ܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܘܟܘܢ ܝܣܘܪܐ ܡܢ ܚܕ ܐܬܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܘܟܘܢ ܪܒܝ ܡܩܪܝܢܐ ܕܠܫܢܐ ܕܓܢܢ، ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܒܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܠܫܢܐ ܙܘܕܐ ܡܢ 190 ܫܢ̈ܐ ܬܢܚ ܚܕܟܐ ܚܘܡܝܬܘܢ، ܗܡܙܘܡܬܘܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܦܪܡܘܝܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܫܘܚܠܦܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܠܗ، ܐܗܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ. ܓܘ ܡܬܐ ܒܪܚܫܐ ܡܢ ܕܡܢ ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܕܐܟܝ ܪܒܐ ܪܗܬ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ. ܐܗܐ ܫܘܗܪܐ ܘܐܗܐ ܐܝܩܪܐ ܩܬܘܟܘܢ ܝܠܗ. ܕܡܓܕ ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܟܠ ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܩܕ ܕܡܗ ܒܪܕܟܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܘܡܬܗ، ܩܐ ܠܫܢܗ، ܠܫܢܗ ܚܡܘܝܐ ܝܢܐ. ܒܘܬ ܗܕܟܐ ܒܥܝܢ ܡܢܘܟܘܢ ܙܐ ܛܥܢܢ ܡܢܬܐ، ܡܢ ܟܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܥܒܕܘܬܐ ܫܦܝܪܐ ܕܒܥܝܘܟܘܢ ܠܗ. ܡܠܦܬܐ ܕܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܘܙ ܝܠܗ ܐܝܟ ܡܕܒܪܢܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܥܒܕܐ ܝܘܬ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܚܕ ܡܕܒܪܢܬܐ، ܚܕ ܪܒܝ ܠܐ ܗܘܝ ܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܘܡܬܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܡܨܐ ܥܒܕ. ܐܚܬܘܢ ܐܗܐ ܚܘܒܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܒܬ ܗܘܝܬܘܢ ܡܢܬܝܢ̈ܐ ܓܘ ܟܠ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܛܝܬܘܢ ܐܠ ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܩܪܝ، ܡܢ ܗܘܟܡܐ ܛܠܒܝܬܘܢ ܦܨܘܠܝܬܐ ܒܘܫ ܥܠܠ ܫܩܠ ܩܐ ܡܠܦܬܐ ܕܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ. ܐܢ ܚܕܐ ܗܡܙܡܬܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܒܥܝܚ ܫܡܥܚ. ܐܚܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܐܬܝܬܘܢ ܡܢ ܐܬܪܐ ܠܐܬܪܐ، ܐܬܝܬܘܢ، ܒܥܝܬܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܡܘܙܪܐ ܒܚܝܚ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܐܚܙܘܟܘܢ ܗܕܟܐ ܚܕ ܪܒܐ ܗܘܝܢܝ ܣܘܝܪܐ. ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܚ. ܐܕܝܐ ܕܘܒܚ ܬܫܠܘܫܐ، ܕܘܒܚ ܓܪܘܒܐ ܡܢ ܐܕܝܘܡ ܠܒܬܪ ܗܘܝ ܠܢ ܐܣܘܪܐ ܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܬܦܩܚ ܚܕ ܒܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܟܠ ܐܢܝ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܕܡܕܒܪ̈ܢܐ، ܕܪ̈ܒܝܐ، ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܒܟܬܬ̈ܐ ܥܒܝܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܘܪ̈ܙܐ ܪ̈ܝܙܐ ܕܩܕ ܗܘܝܢܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܐܝܟ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܫܪܒ ܡܪܥܐ ܙܐ ܗܘܐ ܓܘ ܟܠ ܡܬܘ̈ܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ ܡܪܬܘܚܐ ܒܫܘܠܐ، ܟܠ ܫܟܠܐ ܫܩܝܠܐ ܝܘܚ. ܐܢܝ ܚܕ ܚܕܘܬܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܩܕ ܐܕܝܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܘܪܘܦ، ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ، ܒܬ ܥܓܒܝ ܕܐܟܝ ܡܘܡܟܢ ܝܠܗ ܓܘ، ܐܚܢܢ ܐܢܝ ܟܠ ܚܘܡܝܐ ܝܘܚ، ܟܠ ܚܘܡܝܐ ܝܘܚ. ܫܗܪܐ ܕܡܪܙ، ܫܗܪܐ ܕܡܪܬ ܡܪܝܡ، ܟܠ ܒܕܐ ܝܘܚ ܚܘܡܝܐ. ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܘܟܘܢ ܚܝܠܐ ܘܚܘܠܡܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܐܢܝ ܪ̈ܙܐ ܪ̈ܝܙܐ ܚܡܝܬܘܢ ܠܗ. ܣܒܒ ܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܚܕ ܣܬܘܢܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܐ. ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܥܒܝܪܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܥܒܝܪܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܐܚܬܘܢ ܪܒܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܥܒܪܬܘܢ ܒܫܢ̈ܐ. ܩܐ ܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܒܚܫܒܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܒܬ ܡܠܦܝܬܘܢ ܠܗ، ܡܣܒܒ ܢܣܝܢܘܟܘܢ ܝܘܡܐ ܩܐ ܝܘܡܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܥܝܢ ܥܠܠ. ܚܕܘܬܐ ܝܠܗ ܩܬܢ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܕܥܬܝܕ ܬܦܩܚ ܒܥܘܕܠܐ ܡܢܕܪܫ، ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܐܘܪ̈ܚܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܟܠ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬܘܢ، ܐܝܟ ܡܕܥܬܐ ܕܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܐܗܐ ܡܬܐ، ܕܐܗܐ ܡܕܪܫܬܐ، ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܐܗܐ website ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܡܫܡܥܚ ܠܗ ܠܢܬܐ ܘܡܕܥܚ ܠܗܘܢ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܠܗܐ ܫܘܠܐ ܝܠܗ ܡܢܬܝ ܠܗ، ܫܘܠܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ، ܒܛܥܢܚ ܡܢܬܐ ܡܢܟܝ ܩܐ ܚܘܒܐ ܕܡܘܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܩܬܢ. ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܢ ܬܝܢ ܐܚܢܢ ܪܙܘܝܬܐ ܕܠܐ ܗܘܝ، ܗܘܝܬܘܢ ܐܚܬܘܟܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܕ ܐܬܝܬܘܢ، ܦܠܚܢܬܘܢ، ܒܐܬܘܢ، ܒܣ ܐܠܗܐ ܩܬܘܟܘܢ ܝܗܒܠ ܚܝܠܐ. ܩܐ ܐܙܝܬܘܢ ܐܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐ ܐܙܝܬܘܢ، ܚܙܝܬܘܢ ܢܝܫܐ ܝܬܘܢ، ܣܘܝܪܐ ܙܡܝܬܘܢ ܠܗܘܢ. ܒܣ، ܚܝܪ ܕܐܠܗܐ. ܡܘܙܪܐ ܡܪܐ ܡܘܕ ܢܣܝܐ ܗܝ ܬܠܘܟܘܢ، ܗܝ، ܗܝ. ܒܣ، ܐܠܗܐ ܡܢܬܝ ܠܗ ܫܘܠܘܟܘܢ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ، ܫܒܩܚ ܠܟܝ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ ܣܘܦܝܐ. ܐܠܗܐ ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ. ܐܠܗܐ ܐܘܪܚܐ ܝܗܒܠܘܟܘܢ. ܐܚܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ.